Morewa ni kogrodeta, dreno ainda nede, komunidad Kalente Biare rahina nede. Me tare koindere nuna nete, ita kolega ta Kalente, Dekoite nun seminario ta bianda pueblo, autoridad tradicional ye, aune autoridad administración ye, defensoría de pueblo, función de cada uno ye nierbare, idire idire que yo, nieta yete, yete nuna nete, parte de seguridad apoyando, porque esta es la forma y la manera de trabajar en equipo. Mario, mora tä siribire hido ware nete Ñö Kribo. Biare rahire karta do noi Kankintu ware. Mun bike siribire ño, ye kurere kuge bolo ñare ba noi nete Jirondai aune Kankintu. Alcalde be, hido gobato mare be, mun bike siribire ño, ye kurere kuge bolo ñare bare nega inga kotorite. Ye beda nuna reunión ye Kalete, Jirondai be, aune Kalete, Kankintu, aune nun siribire waire, aune por seguridad ye, aune mi jagaro ingraba, ibiti, pero nuna necesitar apoyo Kalete, rubu yebe, aune rauto kasi bitre, aune, andro malo de yarwa na ingraba.